Assalamu aleykum, banndiraaɓe heɗotooɓe min, wooɓe heɗaade min. Allah addi en ɗo e Wadan. Wadan ɗo ngadduɗen hannde ko wuro ganndal, wuro pinal, wuro ñeeñal. Allah addi kadi ɓeeɗo ɗo tawtoreede e ngollo koolol sappoɓiwol ɗo e nder Wadan. Ko adii fof, banndiraaɓe, kuccinen maɓɓe, e namndoɗen ɓe gila to ɓe ngummi toon haa addi ɓe gayne gayne, hol faandaare maɓɓe heen, e hol ko ɓe ngaddi, ɓe kollitana banndiraaɓe. Aliou Sow, min calminiima. Eeyi, mi salmitiima, monsieur Cissé. Ari en ɗo ko fedde ɓamtaare Pulaar mo Mauritanie. Ko ɗum addi en ɗo nootaade e koolol mo Wadan, duuɓi laabi sappoɓiwal. E alhamdulillahi rabbil alamin, Allah, ngarɗen kadi ko e innde walla hinnde Lawaagu. Ko ɗum joƴƴini en ɗo, ko ɗum kadi ngadduɗen ɗo. E yettude Allah e naaɗe mum, en tawi ɗo banndiraaɓe fof, kala ɗemngal gonngal e nder Mauritanie hannde ari ɗo, kadi ne addi geɗe muɗum, kala ngal huutorto. Addi en ɗo noon hannde o sahaa mo ngonɗen, eɗen ndari ɗo e wejo Lawaagu, gila e lehe en, e ɓirduɗe en, e alluuje, ene wonde boɓi, ene wonde unduɗe mumen, ene wonde kuunde, kolfe, ene wonde kolli, ene wonde laaɗe, awƴi mumen, fof nan ɗo. E yettude Allah e naaɗe mum kadi, alhamdulillah, en keedani heen caggal e innde Pulaagu he. En njii heen ko yooɗi, en njii heen faydaagal manngal. E en ngardi noon e ardiiɓe men, e ardinaaɓe ɓen to bannge pinal, to bannge fedde ɓamtaare Pulaar, woni Habi Kebe, Njaay Saydu Amadou, e Amadou Djibery Sy, alhamdulillah rabbil alamin, Allah, en ngondi e mawɓe men, hono Gemmu Jum, e Moussa Touré, enen fof en ngari ɗo e fedde ɓamtaare Pulaar. Kadi en ngardi fof, ɓe neli en, en ngari jettinde kadi nelal ngal nelɗen ngal, mbele haaju o waawa feewde. Alhamdulillah rabbil alamin, Allah, hay heen dara mankaani e yiyannde men. Golle ɗe mbejaama. Aduna o ndaari, e nan ɗo kala ɗemngal garangal ene ara ɗo, ene sooda ko njogiɗen ko, ene sohli heen kadi haaju, won noon liggotoɗen ko, ko sohla. En njettini Allah kadi e innde Pulaagu fof, hay gooto heen heedani caggal. E en kolliri kadi wonde ko addi en ɗo ko, eɗen mawni ɗum e nder men, parce que ko huunde nde ngannduɗaa eɗen parloro ɗum, e kadi Pulaagu ne welti heen. En njetti heen Allah no feewi, huunde nde wejaama, aduna o nootiima heen. Kadi alaa ko manki en hay huunde, eɗen ngarda e cellal, en tawi ɗo cellal, en tawi ɗo jam e wuro Wadan. Kadi ko gure ganni men, anseeji ɓooyɗi e nder fuutaaji men, ngannduɗen gila e njaatiraaɓe haa e yiyata njaatiraaɓe. En nan ɗo ndewino ɗo, pelle men njaɓɓi ɗo, enen kadi pelle men ndewi ɗo, njaɓɓi ɗo. Alhamdulillah rabbil alamin, Allah, en njii heen kadi ko yooɗi. Hay dara mankaani ɗo, alhamdulillah. E ko fawti heen ko, mboɗo yetta Allah e naaɗe mum, mboɗo yetta mawɗo Cissé, e groupe ma e yaadiiɓe ma ɓe wondiiɓe ma ɓe fof, e kadi golle ɗe ene peewi, e waawde ma arde. Ngadduɗaa ko heen ɗo e leñol ngol fof, gooto fof e geɗal muɗum heen. E ko ngadduɗen ɗo ko leñol fulɓe, fulɓe gooto fof ne jogii ko huutorto. So tawii en mbii Pulaagu, en njaltinat heen ko heewi. So en mbii Pulaagu, mi haalat heen hooram, parce que mi wiyat Labbo Dikko, Pullo Samba, Bammbaaɗo Demba. Labbo woni afo fulɓe. Kala mbiyo mbiimi e wiimi e wiimaami, ko Labbo woni afo mumen. Ko heddi ko noon peccuɗen kinɗe meɗen. En mbii Pullo o, en mbii Labbo o, en mbii Cubballo, en mbii Sakke, en mbii Maabo, en mbii Jaawanɗo, en mbii fof nan heen, gallunki fof en njaltini. Kala ɓii Pullo noon ene huutoro ko woni ɗo ko heen geɗel heen geɗel. Ko enen fof ndenndi, lahal, ɓirdugal, kuundal, wowru, ungal, ɗum ko fulɓe fof ndenndi ɗum. Sen pecci kinɗe ɗe, laana, jeyi ɗum tan ko Cubballo, kañum heerori so wonaa gabbiiɗo heen. Sen mbii hoddu, jeyi ɗum tan ko Bammbaaɗo nan ɗo jooɗi so wonaa gabbiiɗo heen. Sen mbii alluwal Sakke, ɗum ko Sakke cakkoowo alluwal e koyngal mum, fawa heen sowtaade walla fawa heen muuldugal ponndirteengal paɗe mo njiɗɗa e numéro njiɗɗa fonndaade. E sen mbii ɗaldugal, ɗum en njehi e geɗe Maabaagu, dasal en njehi to Maabaagu, sen mbii domdomal en njehi to Maabaagu. So tawii en nduttiima to Fuutankooɓe kadi ndenndi heen geɗel gootel, to bannge baafe Fuuta. Ndeen ko lawɓe peewnanoo, mbaɗa baafal, mbaɗa tuggal, mbaɗa kanndal, mbaɗa beddal. Ɗum won Fuutanke kaalanteeɗo ɗum hannde taw anndaa. Kono min kam, alhamdulillahi rabbil alamin, mi tawi ɗum to galle amen ɗo, baabam sehi holli kam ɗum, min kadi mi sehi ɗum ɗo. E so en njehii to Maabaagu, alaa e sago njehen toon. Maabo o waasa taw labbo tawaaka. Geɗe ɗe fof ko ma labbo tawee, sehana mo korwal ngal ɗo lomboto ɗo mbiyen ɗaldugal. Alaa e sago junngo makko yaa arta, waɗa dasal. E kanndal fof nani heen. En njogii inɗe puneeje gartooje e nder ɗeen ɗe fulɓe kuutorto ɗum ɗoon. Tawi noon wadde firti labbo kala ɗo fuɗnde ɓii Pullo yehi, ma labbo tawe. Baylo e hoore mum ne tafa seere mum hokka labbo, kono labbo sehanta mo tan taalan ɗo jooɗi to fawata taande ɗe ɗo. Alaa e sago labbo tawe. Ndeen Pulaagu yontaaɓe no ngoodi haa hannde ne woodi, kono ndeen ɓurno waawde huutoreede. Kala ɓii Pullo ndeen jontaaɗo, paarnortooɗo ndimaangu, alaa e sago ma labbo sehana mo penngal puccu. Peŋɗe ɗe hannde ndeen e peŋɗe hannde wonaa gootum. Ndeen penngal ko ma ngara e labbo, taw ko ñeeñɗuɗo baawɗo gollal mum, sehan ma penngal puccu, jogii kadi hade leggal seetangal. E oon sahaa Pulaagu ene tiwtori ɗum, mo njiiɗaa ne ñaanti wiya o ko joom dimaaɗi, ko jaagarafa walla ko jaarga walla ko nanndi heen. So tawii o waɗii puccu ngu, so tawii puccu ngu arta e galle ɗo, alaa e sago penngal ngal seerta e peŋɗe goɗɗe. Ɗum noon firti wadde ko labbo, kala ɓii Pullo ko waawi wonde fof hinde nde o nootiri, Labbo ne jogii heen geɗal. E Ceerno Aliou, a fuɗɗinooma naane feccude wonde geɗal fof won ko neɗɗo jeyi heen, walla ko hinde jeyi heen, walla ko gooto fof ko innira heen. Eeyi, musidɗo Cissé, haa jooni ngonɗen ko e jokkude golle, en ndartaaki. Won noon, geɗe ɗe lawɓe peewnata ɗe, haaɗaani e fulɓe tan, ko geɗe ɗe ngannduɗaa, ko geɗe cariiɗe kadi, surtout e o jamaanu hannde mo ngonɗen. Gila ko ɓooyi ko ko serno, lawɓe ko peewnata ko, en peccini ɗum e hinde fulɓe, wonande gooto fof won ko jogii heen. E pullo o no huutoroo geɗe ɗe fof, so tawii en ndenndinii kinɗe ɗe fof wonti pullo, kamɓe fof ɓe kuutoroo geɗe ɗe. E so en pecciiɓe noon, no Fuutankooɓe mbiyata ni, en mbiino naane cubbalo huutortoo ko laana e awƴal. Ɗum ɗoon ko lawɓe peewnata. En mbiino sakke huutortoo ko alluwal sakke e muulirgal e sowataande, ɗum ko kañum feewnirta ɗum ɗoon, kono ko labbo feewnata. En mbiino maabo so tawii labbo tawaaka cañal ngu feewata, il faut o daña dasal, il faut o daña ɗaldugal. A nandi, o daña kanndal, ɗum ko maa labbo o tawee nde ɗeen geɗe mbaawa arde. E so tawii en njehii to bannge, en ndenndinii fof pulaagu, alluwal ko enen fof ndenndi. Ɓiɓɓe fulɓe fof ene kuutoroo alluwal, ko labbo feewnata. Kurusaaji birdirteeɗi salaatul faatihi ma ughliqa ɗi, alaa e sago kadi lawaagu ara heen. Ɗum kadi ko labbo feewnata ɗum, ko aduna fof kadi renndi. E geɗe goɗɗe nani heen, so tawii en carii haala ka, eɗen nganndi lahal kam, ɗum ɗo ko lahal. Kono wonaa labbo tan huutorto, wonaa pullo tan huutorto, capaato no huutoro, sarkule no huutoro, jolfo no huutoro. Ene ñaame heen, ene yerwe heen. To bannge wowru kadi ko noon, kinɗe aduna ɗe fof no kuutoroo ɗum. E to bannge hoddu, eɗen nganndi ko bammbaaɗo tan waɗanaa hoddu. Kono kala ñemmboowo bammbaaɗo, ko yiɗi fof wona e kinɗe, o huutorto hoddu ndu. Safalɓe ne koɗa, sarkuleeɓe ne koɗa, jolfuɓe ne koɗa. Kono fof noon feewnata hoddu ndu ko labbo. En nganndi noon wadde lawaagu haaɗaani enen fulɓe tan. Kono noon ene waɗi daliilu goɗɗo laaɓɗo. Labbo alaa hinnde so wonaa e nder pulaagu. Heddiiɓe fof ngalaa labbo. Ko egguɗo tan hoɗe e nder maɓɓe. Bon, wiyaa o ko labbo sarkulle walla ko labbo hoɗɗo e jolfuɓe. Kono labbo tan goonga, labbo ɓolo, dañete tan ko e fulɓe. Ko enen tan jogii lawɓe. Kinɗe keddiiɗe fof ngalaa lawɓe. Wadde noon, wadde kinɗe men ɗe, ko enen jogii lawɓe. Kuutorgal ngal men ko enen lawɓe men fulɓe liggotoo, kinɗe keddiiɗe fof no kuutoroo heen. Meccal ngal kadi, alhamdulillah, hannde ngal développiima haa ɗo min mbaawa wiide ko ɗo haaɗi. Woɗɓe ne ngara tawa min e palsuuji amen he, safalɓe ne ñemmba min e ceha, wonaa sehannooɓe, ko yiide tan no wayni, weli ɗumen ngari naati heen. E woɗɓe, e woɗɓe, e woɗɓe. So tawii woɗɓe ngara ɗo ene cettoya amen bagasuuji, min bagage am, min o Ali Hammadou Oumar, bagage am ittaama ɗo Nouakchott nawa haa France. Bagage mo liggoriimi junngo am, nawaama ɗo haa France. Ko ɓii jowolnaajo kadi ari soodde e am, nawi ko haa heewi, ko tonooji, tonooji faade France. Ɓe mbiimi cikkatnoo maa ko ɗo tan haaɗi, o wi alaa, wonɓe France ɓe ɓuri soklude bagage o e enen wonɓe gaa e Fuuta ɓe. Won noon eɓe njiɗi ñaamde gawri. Eɓe njiɗi unde, hay so ɓe cokkaani, ɓe cotta. Eɓe una heen poɗɗe, eɓe una heen ñebbe, eɓe irtondira e lacciri e haako, eɓe ñaama. Firti noon ko wadde geɗal men ngal, ngal wonaa sara e aduna. Teeŋti enen ɓiɓɓe fulɓe, mbiɗi way so eɗen poti tinnaade e kala hinnde nde njogiɗen. Cehoowo o, ɗatoowo o, cañoowo o, gawoowo o, gaynaako o, janngoowo e jannginoowo o, enen ɓeeɗo fof, gooto fof bannge mo heedi o, ene foti tiiɗde heen haa tiiɗa. Nangtoɗaa heen haa sella, nganndaa ɗum ɗo koko wuurdetee, kadi koko maaydetee, kadi foti ko roneede. Foti ko roneede, gooto fof no foti jannginde ɓiyum nguurndam mum. Foti ko roneede, gooto fof no foti jannginde ɓiyum ngonka mum ngo wonnoo. Foti ko roneede, gooto fof no foti jannginde ɓiyum no wuurduno hanki e hecci hanki, no tawruno jinnaaɓe no nguurdi. Ɗum woni foti ko roneede. So tawii gooto fof wii mboɗo abboo e deftere kaalis, mi woppa gollal ngal tawnoo mi neenam e baabam ngal, firti ko ma wood ko majjiri en. Adana majjude ko so tawii min mi waawi, ɓiyam waawa. Ɓiyam ari waawa. So tawii naamndaama janngo holto baam ma wonno, a, mi nananno tan, walla taanam o liggotono, mi nanata tan. Ɗum noon ɓeydaani en. Ceerno Aliou, jooni oɗon mbiya wonde so joomum janngani jogoo cefi. Mbele ɓe njannginton ɓe oɗon ndokka ɗumen cefi ɗi, walla alaa o njannginano ɗum tan no mbaɗirton? Cefi ene ngoodi. Cefi ene ngoodi, goonga e jaati. Hay so saaktaaka ɗo ene waɗee. So tawii labbo fini subaka, a fayi e ngorba ma ene gurbi ngoodi ndi. A itti jappeere ma, aɗa fawi e keeci mbabba. Aɗa ñaagoo Allah ni gila a yettaaki mbabba. En jogii daaɗe ɗe kaalta haa pawa heen jappeere ma. So a waɗiima ngorba, a yalti e wuro he, a naati e seeno, walla ko sangre ndawɗa. Seeno noon fecci geɗe ɗiɗi. Aɗa waawi dawde seeno, ƴeewoyta ko eere walla ko lehe. So a fayi sangre, ƴeewoyɗa ko unuɗo. So a fayi waalo, aɗa waawi soppude booɓi. Heen geɗe fof no jogiri dawrete. Kono so a naati e seeno he, a ari haa yettiima eeri ko njiɗɗa soppude ki, hade ma soppude ki e yiyannde ni. Gila no ngondumi e baabam, min mi alaa ceerno goɗɗo ko wonaa baabam. Hammadou Oumar Baydi, kañum janngini mi kala ko mbaawmi e seengo. Mi alaa ceerno goɗɗo so wonaa kanko. Gila mboɗo ekkitoo mbaɗɗu, mboɗo yaara e duuɓi 11 walla 10. Ñande premier nde makko haɓɓi koyɗam ko les mbabba, gila mi ñande mo takki men mbabba. Baaba makko e baaba am ne cinnondiri. Nde min njetti e catal lekki o, sakke lekki he, njiimi ko hel catal. O yuurnii ngal, o ndaari ngal haa ɓooyi, o wi ɓennen, min ɓenni, mi anndaa ko woni. Haa mawnidimi e makko o watti haalande mi ko woni. Saɗa soppa lekki, lekki ne hoɗe. Lekki aɗa tawa goɗɗo ne hoɗi heen. Aɗa fiya heen jammbere ma yo woppu, walla dirmo, walla wooda ko haali. Alaa e sago daña ko njaabiɗa. So tawii a yurmiima gonɗo heen o, poɗɗa ko woppude ki njaha. So a tiiɗi hoto a jogii dalil coppa. Omo egga noon wooda ko ɗaldu ma, omo egga wooda ko wii ma, omo egga wooda ko bonnan ma. So tawii ganndal ma fooɗaani. So ganndal ma ne fooɗi, aɗa riiri mo, o yalta o yaha. On saha mbaawa liggaade lekki. Cifi ngonata heen. Saɗa dawa, a ummiima e galle ma, aɗa fayi cehirki. Lawɓe mbiyata ture. Wooda ko njoobiɗa. Sa Hanki noon eɗen nganndi ko henno ko toɓo toɓonno, ilam ilanno, leɗɗe ne ngonno. Jooni leɗɗe ngalaa, holto ngitton leɗɗe ɗe? E nde toɓo toɓata hanki, ilam ne ila, seeno ne yaaji. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah lawɓe noon ngaynaani leɗɗe, gayni leɗɗe ko sooño. En natti toɓeede, en natti ileede. So tawii ilam ilaani, walla toɓo toɓaani, ilam ilta. So ilam ilaani, leɗɗe mbaawa wuurde. Hannde o sahaa ko ɓuri heewde heen, ko waawi yeheede ko Mali walla yehe nder leydi Sénégal e diiwaan Casamance. Ko e oon nokku tan mbaawɗen dañde hannde leggal ngal eɗen kuutoro. Woni lahal mum, woni alluwal mum. Ko heddi ko noon to bannge boɓi, ene diiwaan men he, diiwaan Likseebo o, Daande Maayo, Gorgol fof haa ɗo hawri. Ene waɗi casɗe, ene waawi huutoreede. Ko gese ngoni heen, e ɓaydu gese ndemaaka, leɗɗe ɗe ne mbaawi huutoreede. Ene waɗe boɓi e ko nanndi heen, e ko nanndi heen, ko kuutorgal. Kono ko ɓuri wonde faayiida labbo ñaanti ɗum ko, ko lahal. Won noon kala labbo rimdi lahal, walla rimdi tuntuleewal, ene anndaa kam faayiida galle Pullo. Mbiyo mbimi fof ne huutoro ɗum ɗo. Wowru kadi, mbiyo mbimi fof ne huutoro. Kono gooto fof ene jogii to ɓuri teeŋtande, ene jogii to ɓuri yawrude. Ɓii Pullo kam kala nde ngarɗa e suudu mum, ndeen nde pulaagu heddi e on domaine, ñaamirtoɗa ko e lahal, hiraande e bottaari ko heen ñaamata. So a ɓattinaama kinnorgal ne waɗi lacciri, mbaɗɗa heen ko cawndorgal ɓaɗo walla keddorgal ɓaɗo ma, taw ko kosam keddam woni heen, juppe e nder lahal he, waɗe kore ne yarde ɗum. Pulaagu no huutorto ɗum kadi, ene faarnori ɗum kadi. Ko fina tawa ma, tawruɗen jinnaaɓe e jinnaaɓe jinnaaɓe, ko ɗum tan woni kuutortono e on sahaa. E nder ñalawmaaji ɗi ɗo ngonɗen hannde noon, ko heewi eggi en. Wonaa o yehi woppi en, ko enen ngoppi. Ngoppirɗen ɗum ko so tawii ñaamanɗaa ko e lahal, a watti wiide lahal ne siglini, ñaamataa ko e bool nickel. Barme ma irtateno ko kuundal. A watti wiide kuundal ngal e siwlitaani, ƴeewata kuddu cunwar. Unanɗaa ko e wowru, roof ma, a watti wiide kuutorɗaa ko wowru njamndi. Wadde so tawii a fuɗɗiima ɗaanaade, so wowru njamndi dilli a finat. Ɗum ko goo. Barme ma so tawii a irti kuundal ngal, walla kuddu luus o joƴƴini, so ɓooyi seeɗa tawa alaa kene koomi, so ñalli heen koomak. So a ñaami, ñaamɗaa ko ko moƴƴaani. Tawa so nickel, so a yiɗi ɓirtude, a waawaa jiɗirde ni ko ɓirtete e lahal. Barke gonɗo e leggal o, alaa e barke njamndi. Wonaa gootum. Firti noon ko, so tawii en nduttiima e fina tawa men, eɗen poti anndude ko wonnoo hanki ko e ko woni hannde ko wonaa gootum. Eɗen poti anndude cellal hanki ngal e cellal hannde ngal wonaa gootum. Ko unatono e wowru, cokka, cotta, irfe, sikkite, ceŋle e conndi ceernde. Ceŋle mbaɗe ñiiri, conndi waɗe hiraande. Ñaama heen, cellal heddo e ɓanndu ma, riwta rafi yalta e ma. Jiida hannde ko watte e machine nirka ɗum, conndi ndi e guufi ɗi fof yaade heen. Ñaama ɗum, gaz o e gasoil o e henndu machine o fof jiida, wonaa gootum. Ko enen ngoppi ko ngonɗen. Kono ko ngonɗen ko woppaani. So a ruttiima e cammeeje ma tan a sokki, a waɗi e wowru, a sotti, a sotti, a irfi, a sikiti, ko gawri ñaamata. Ɗum noon. Aliou, ko haale ne woodi, ko mbasirɗa banndiraaɓe ɓe? Mbiɗa wasiyo denndaangal ɓii Fuutanke. Mi faltaaki ɗo waawi wonde fof. Mo funnaange, mo hirnaange, mo rewo, mo worgo. Kala keɗotooɗo daande men ɗe, ene waawi yaltude heɗoro nofuru muɗum. Mbiɗa wasi ɗum yo tinno rutto e fina tawa muɗum. Won noon fina tawa wonaa bolle puuɗe e neɗɗo, wonaa sara e innama aade. Kala mo kadi ruttaaki fina tawa muɗum, ma janngo nimsa. On nimsa o waawa luttinde ko wonnoo ko. Won noon a waɗi firgitere ngayni, Fulɓe mbi wonaa to pergiɗa ɗo ƴeewata, walla wonaa to murɗiɗa ɗo ƴeewata, ko to pergiɗa ɗo. Ɗum noon alaa e sago nduttoɗa to pergiɗa ɗo, ƴeewa ko firgino ma. So a arti hanki e fina tawa ma ruttiima heen, ma taw goo faayidagal ma rutto e ma. Yimɓe ma ar nganta, ngarda e ma e ruttaade e ma e fina tawa ma o. Yimɓe ɓe ma nganndu ko ngonnoɗa hanki hecci-hanki ko a woppaani, ko tawruɗa maama e baama e njaata heen. A anndi kam ɗum ruttiima e fina tawa ma. Kadi ko cellal ma tan woni heen. Ndemen, peƴƴen, a nani de, ɓiren, ngaynen, njanngen. So tawii a woni e galle, a wiyaama baama yeru tan, ba Ceerno Siise ko Ceerno Siise, Siise o mo kaaldanmi ɗo ko Ceerno. Kono ɓiyiiko ari janngo, wiyaama yimɓe ngari juuraade ɓiyiiko, a, ko geɗal baama min ngarani noon. Ko baaba wonno ko alaa ɗo hannde de. Ɗum noon firti ko a woppi ko ngonɗa noon. Ceerno Siise en ngari heen haa ɗo gasata ko haalte Fuuta fof, en ngayni, so en njiɗi ko haalde, ne mbaawa haaldude. Ko fof ne woodi, nana ɗo ne jooɗi, kono alaa e sago itten gooto fof heɓa geɗal muɗum. En noon, en njetti ɗum Allah, en njetti Allah, en njetti on e ko ngaron ɗo ko. E waadaani ko addi en ɗo ko wuro weejo, ko wuro fina tawa, ko wuro aslan jaatiraaɓe e taaniraaɓe fof ngonnoo ɗo. Enen kadi en ngari, en tawi ɗum, alaa e sago nduttoɗen e gure he, coften kadi, pelliten wadde ɗum ɗo ko enen njeyi. Geɗal men ngal, njeyɗen ngal, ngaranen ngal. Geɗal ngal njeyɗen ngal, gooto fof yo maabo arde diirana ngal, heɓa ngal. Mbiɗa wasiyo kadi kala keddinooɓe caggal ɓe ngaraano, mo wuuri so tawi Allah waɗi ene watta, yo tinno yo ngar. Njiya ko woni ɗo ko, nanira noppi mumen, njiira gite mumen, taw wonaa mi nani. So a yiiri gite ma tan, a naniri nofuru ma, a heɗiima, a ndaari, a yehi e nder galle he, a yii ko woni heen ko, vraiment ma anndu ɗum ɗo ko huunde mawnde woni ɗo. Kadi wonaa sara e pulaagu, wonaa sara e kinɗe Mauritanie, ko woni ɗo ko fof kala ko adda ɗo, ɓii Mauritanie huutoro. Ɗum noon tinno, ɗum fof yo ar yiira yitere muɗum. Yiira yitere mum taw wonaa mi nani. E on sahaa mbawata dañde heen neema, janngo e janngo mbawa arde. Ngannda ko addu ma ko vraiment ko huunde nafoore ma, ko huunde wonde ma ngartam. Min dey mbiɗa yettini Allah. Duuɓi 3 kadi mbattimi ardude ɗi, mi meeɗa nimsande ɗum hay ñalawma gooto. Parce que a arat ngaddora, saɗa hoota nawtora. Ɗum ko nafoore tan woni heen. Ɗum noon en njetti Allah no feewi.